La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la tercera Jornada Nacional de Vacunación 2025, bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niños, niñas y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 26 de julio a la tercera jornada de vacunación. Cuidemos de nuestra salud. Acude en Riohacha a la IPSI Walekeru, Medigroup y el Hospital Nuestra Señora de los Remedios, porque prevenir es vivir. Vacúnate ya. Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jiakana jümaa joo tü chiiruajatkat jukuaippa e'ite'eraa makuuna sulu'u woumain jüpüshua'ale joolu'u so'u juyakat 2025. Eere jümüin: jaa'inmajiraapa aneena jia, jümakuunajirapa joolu'u. Jaa'inmajapa tü tepichikanairua wane'ewaire jukua jo'uuyuukana suulia 6 juya, wane'ewaire nakua otta na jima'aliikana eekai 9 sünain 17-müin nouyase, otta ipuonnuu, otta wayuu müle'uyuu eekai aipiruaire nouyase. Tü makuunakat anasü wayuu jütüma, maliapalasat, kateena oo'u jia. Jükaaliijiraapa wane'ewaire jukua suulia watta saalii wanülüü makat aka tü influenza, fiebre amarilla, sarampión münakat, tosferina, rubeola, jia tü koochi münakat otta tü COVID-19, otta watta saalii. Jürütkaapa so'u joo 26 nüka'lia kashikai julio sünain tü chiiruajatkat, maa amakuunajiraa yaa sulu'u woumain. Jaa'inmajiraapa aneena jia. Jürütkaapa yaa Riohacha sulu'u tü IPSI-kat Walekerü, Medigroup otta müsia pitaatkat Nuestra Señora de los Remedios otta müsia. Jürütkaapa, jaa'inmajiraapa, jümakuunajirapa joolu'u. Jünüiki tü EPSI-kat jümüin, achajaajiraashii wakuaippa püla anaa. Saa'inmajia alijuna laülaa.